To, i ka moolu fitina. Niŋ musoo doo si a fo ko, n dammaa le ye a safee, walla n ñoŋ musoo le ye a safee, m be a safee la daameŋ moo te je. Bari silaŋ fo moolu ñaa ka a je le, fo moolu ñaa buka a je. I ka i paree jumaa le kamma? Sako meŋ ye a loŋ kee te i bulu. Kee te meŋ bulu, wo ka baloo parendi jene kamma. Keentaŋo, ali a ñininkaa, billahi alayk. A ka a parendi jumaa le kamma? Ha? Kaatu a taa fanaa ke ñiniraŋo le mu, wo to ali i dahaa ñiŋ na. Ali ye tashabbuh bil kafirat. Kiilaa ko: man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Ñiŋ bala safoolu aniŋ ñiŋ tampoolu, maŋ wolu loŋ. Hani i taata, moo ko i duŋ Saudi, i si ko ñininkaa, i be musoolu je la ka i baloolu saa. Haa. Bari fo wolu daata le? A maŋ daa. Wo le ye a tinna doo le naata hiji waatoo. Hijoo waatoo m be nuŋ jee. Se sonko wo bitikindiŋolu daala, wo feŋko, Haramoo la, wo feŋkoolu daala. A tondi, hoteloolu mennu be jee. Niŋ moo doo le bi taa kaŋ, wo maŋ bo jaŋ. I ye a loŋ sulaalu ñiŋ hiji kaaloo diyaata i ye naa, ate ye a loŋ. I ye a loŋ ntolu la jaŋ moolu ka a warandi baake le. M faamaa, ŋa n kali m faamaa la hiji kaaloo. Araboolu la dondaŋ, hiji kaaloo. Hani i ka telee kono juubee, i be a je la kaaloo be moolu kunto niŋ a be i doŋ. Wolu ka wo muta beeyaaraŋo ti. Kaatu ko tiloo le ka kandi, niŋ i maŋ wo, i kaala ñiŋ ke jee, fo ñoo be a kandi la. A maŋ ke ko wo mu kuu doo le, alitolu ye wo warandi, kaari bota naŋ Makka, hani hiji kaaloo a naa maŋ naa. A fo hiji kaaloo wo le mu hijoo taamansee. Fo m baamaañolu aniŋ na hijilaalu, i si moo je sanji saba, sanji naani, waati wo waati a be hiji kaaloo dundi. Niŋ moolu ye a je jetu wo jetu, saŋ wo saŋ, i ko a taata Makka le. Wolu ye wo duŋ, i be sikaa saba kaŋ. Kabiriŋ i be wo la, ñiŋ hijinkewo ñiŋ, ñiŋ hijilaalu ñiŋ, i ko ko ñinnu juubee baŋ. N ko ntolu la wo moolu ka a fo ko sikareetoo haramu. A juubee Makka faŋo jaŋ, sikaa be saba kaŋ, wo tembo be Madina. N niŋ moo ñoŋ taata jee, n futata a ye i kontoŋ. A diyaamuta i ye, a ko i ye ko niŋ ali be sikaa saba la, ali maŋ a bo. I ye a je ntolu niŋ ñinnu mennu ka taa, ñinnu bota naŋ Afrika le. I ko ntolu la moolu ka a fo le sikaa haraamuta, i fele Makkankoolu je, kaaloo be kunto, i be sikaa saboo la. Wallahi Ala too la, kewo ye a la sikareetoo faa jee le to, a ko a ye jazakallahu khayr, barakallahu fiik. A ko a ye abaraka, Ala maa Ala ye i joo. A ko a ye ntolu ye a, ñiŋ mu feŋ ma, niŋ i ye alitolu je. Moo doolu ka naa Makka, wolu ka tu juubeeroo, korosiloo dammaa le la. Niŋ i ye feŋo meŋ je Makka, niŋ i naata i ka wo le ke jaŋ. Hani a ye a tara wo niŋ siloo foota ñoo. Keebaa doo le, kabiriŋ a taata Makka, i ye a loŋ a keebaa, a hakkiloo diyaata. Batuŋkoo le mu, bari n taa saatee wo to. Ate, meŋ maŋ ke sunna kuwolu ti, a ka bambaŋ baake wo to, sako ñiŋ salatu ala nabi baada salam. Kabiriŋ i ko a ye ko, Ba Alhaji, kabiriŋ i taata Makka, i ye meŋ je jee, moolu salita jaamoo to, moo be siyaariŋ. I ko a ye ko i ye meŋ je jee a fo, ñiŋ sali koolaa kuwolu. Hee, Araboolu le biisiita. N ko salatu ala nabi, wolu maŋ wo ñaa soto hijoo waatoo. Moo bee ka tara biisiiriŋ, i ye a je a ye a taawiili ñaameŋ. Ate haañi la a ye a fo ŋa a je jee de. Bari a ye a dandi meŋ na ko moolu ka biisii baake le. Niŋ saloo banta moolu be ñoo saba la naŋ dulaalu to. هذا والله. Barakallahu. Ñiŋ na ñininkaaroo, ali ye diyaamoo meŋ tambindi ñoo ma. A ko moo la kiitiyoo mu muŋ ne ti, moo meŋ ye a loŋ a ka suŋ biriŋ somandaa fo niŋ tiloo boyita, ate ka a la sunteo commencer sikareetoo? Tayyib, moo meŋ ka suŋo tee sikaa la, a la suŋo sahayaata. Haa, ate suŋo tee, a maŋ tee la ti, bari a la suŋo sahayaata le. Sikareetoo be junube kuwolu le kono. Wo le ye a tinna lonnaalu, Sheikh Useymiin, sigareeti sabalaa, ali ka a garaawundi, meŋ ka a booraa lii, wo le garaawuta sigareeti sabalaa. M maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ. Meŋ ka a booraa lii, daadi meŋ be suwo kono a ka a lii, wo le garaawuta, buroda meŋ ka a saba jetoo to sigareetoo, daadi meŋ ka a booraa lii, wo le taa garaawuta. Haa, kaatu Sheikh Useymiin, rahmatullahi alayhi, a ko niŋ moo ye a booraa nuku, junube be tara la safee kaŋ a ye fo janniŋ booraa be futa la dulaa to, a ye a lii waatoo le. Sigareeti sabalaa, a ko a ye kaloo saba waatoo meŋ na, niŋ a ye a fayi doroŋ a banta a bulu. Wo to niŋ moo ye a la suŋo tee sigareetoo la, a la suŋo sahayaata fo a maŋ sahayaa? Sahayaata le, bari a junuboo le soto, kaatu Ala ye a fatandi feŋ ne la a ye meŋ ke. Sikaa haraamuta. Lonnaa kiliŋ maŋ ñoo saba wo la, fo niŋ a maŋ ke niŋ meŋ be moolu ñoo saba ñooyaa la. Kaatu Ala ko le, wa ahalla Allahu, wa uhilla lakumu tayyibat wa harrama alaykumul khaba'ith. Ala ko feŋ betoolu, ŋa wolu le daandi le. Billahi alaykum. Hani mennu ka sikaa dedaa, niŋ i ye i ñininkaa, sikaa be feŋ betoolu le kono fo a maŋ beteyaa? I bee be kiitii la i ye a fo ko a maŋ beteyaa. Ala duŋ ko ŋa feŋ betoolu, ŋa wolu daandi, feŋ wo feŋ maŋ beteyaa ŋa a haraamuyaa. Moo jumaa le be soto la, moo doo, a ye a fo sikaa be feŋ betoolu le kono? Hani tubaabu kaafiroolu faŋ ka a safee a bala, sikareetoo maŋ beteyaa. Wo taa haraamuta. Bari niŋ moo ye a la suŋo tee a la, a la suŋo mutata le, wo niŋ wo te ñoo bala. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا. بارك الله فيك. Ɲiŋ doo ka meŋ ɲininkaa ko, moo fele a la hayiloo kuntuta saafoo sali waatoo. Saayiŋ niŋ a la hayiloo kuntuta, fo a be saafoo niŋ fitiroo bee le kafu la ɲoo ma baŋ, fo a be saafoo dammaa le sali? Tayyib, a ye meŋ ɲininkaa muhimmata baake. Lonnaalu ye a fo, musoo meŋ ye a loŋ ko, Alla maa Alla ye yanfa m bee ma, a maŋ tara sali kaŋ Alla la lanjuuroo kamma la, a ye meŋ safee m bemba Adama dimmusoolu ye, بنات حواء. Saayiŋ a fele, a ko a maŋ tara saloo la. Salifanaa naata, a ka a ye tambi, a te sali la, junube be a kaŋ. Lansaroo naata tambi, a te sali la, fitiroo naata tambi, a te sali la. Saafoo naata, a la lanjuuroo naata bo a la. Sariyaŋo to meŋ be jee, a be tariyaa la a ye i kuu. Sako faŋ niŋ kee tiyo le mu, a ye tariyaa a ye i kuu de. Ate be aadoo kono fo waati jaŋ. Wo waati jaŋo, a keemaa musu kiliŋ ne be a bulu, ate be aadoo kono. Wo to niŋ a bota ate la, sariyaŋo ye a kaniŋ meŋ na, a be tariyaa la, a be kuwo le foloo ke la. Niŋ a ye i kuu, saayiŋ saafoo koolaaliŋ, a bota a la saafoo waatoo. Sali waati fuloo meŋ i ka a kafu noo ɲoo ma, i ka a sali. Niŋ lanjuuroo bota musoo la wo waatoo kono, a ka wo fuloo bee sali. Wo to ɲiŋ be sali waati jelu le sali la? A be fitiroo niŋ saafoo bee sali la. Kaatuŋ ali ɲaa ye a je le, samaa kono, moolu ka fitiroo niŋ saafoo, i ka i kari, i ka i kafundi le fitiroo waatoo. Wo to a be wo le ɲaama, niŋ a bota ate la saafoo waatoo, a be fitiroo sali la, a ye saafoo sali. Bari a be tariyaa la a ye i kuu, n ka hikima meŋ fo wo to, wo le mu a keemaa kana sutiyaa a la, a ye a tara a maŋ i kuu. Niŋ wo keta, wo be haraamu la a ma le. Anduŋ a fanaa maŋ ɲaŋ na leeti la a maŋ i kuu. Wo le na Alla ko, ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. A be wo le ɲaama, niŋ salifanaa maŋ bo a la, lansaroo waatoo, a la fenkoo kuntuta, a ɲaa ye a je, a ka taamanseewolu mennu je, niŋ a ye i kuu, a be salifanaa niŋ lansaroo bee sali. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد. بارك الله فيك. Ɲiŋ doo ka meŋ ɲininkaa, a ko ali ye diyaamoo ke meŋ na, wo le mu sunkaroo la kuwo ti. Saayiŋ moo be sunkaroo niŋ ɲiŋ وسائل اجتماعي، تواصل اجتماعي, mobayiloo, a be kafu noo la ɲoo ma ɲaadii le? Kaatu sunkaroo kono, i ka doolu je i ka tara sundiŋ, mobayiloo, wo ka kuu jamaa saabu i ye. Immaa juubeeroo loŋ baŋ, waraŋ lamoyiroo loŋ baŋ, waraŋ kuubal. Tayyib, ŋa wo fo le, sunnaa suufoo bee ɲanta suŋ na. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ko moo meŋ be sundiŋ, a la suŋo maŋ a bali kuu fo la a maŋ kiitiyo loŋ meŋ, a la kuwo maŋ a bali ka feŋ ke meŋ ye a la a maŋ ɲaŋ ke la, a ko Alla maŋ haaji soto a la konkoo niŋ a la mindoo. Alla ko تبارك وتعالى، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ɲaa, tuloo, sondomoolu bee ka meŋ miira, alkiyaama luŋ Alla be i bee juubee. Wo to moo kana taa duŋ mobayiloo kono, i ka feŋ juubee jee, a ye a tara i be sundiŋ. Moo doolu ka a fo ko niŋ i be sundiŋ, i ka ɲiŋ film fuuriŋolu juubee, a ka sunkaroo, a ka i ɲinandi suŋo la le. Fo wo le ɲanta ke la baŋ? Wo maŋ ɲaŋ ke la. Wo to moo meŋ be sundiŋ, a ɲaa fanaa ɲanta suŋ na le. Wo le tinna Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, a ko suufoolu bee ka tuluŋo ke le. A ko ɲaa fanaa ka tuluŋ. I ko a ye, ɲaa la tuluŋo mu ne ti? A ko i ye, wo le mu a ka juubee. Wo to niŋ ite be sundiŋ, i ye mobayiloo yele, i be ɲiŋ moo fuuriŋolu juubee la, kaafiroolu, i be wolu juubee la mobayiloo kono, i si a loŋ ko a ka i la suŋo, a ka wo le taa ka a tiɲaa. I la suŋo te sahiyaa la, kaatu ɲaa maŋ suŋ. A ye a tara i maŋ domori ke, i maŋ miŋ ke. Bari nte a danna. بارك الله فيك. Ɲiŋ doo ka meŋ ɲininkaa ko, mun ne mu moo la kiitiyo ti, moo meŋ ye a loŋ ko a siiboota sunkaroo tili buloo? Ayiwa, moo siiboota sunkaroo tili buloo, a ye a ɲiiɲandi, wo le mu kewo siiboota a niŋ musoo kafuta, walla nto musoo siiboota a niŋ kewo kafuta. A kee le mu baŋ, a wandi kee le mu baŋ, siiboo naata a ye. Ŋa a tambindi ko, siinootoo, Alla ye kalaa wulindita a kaŋ ne. Kiilaa ye a fo صلى الله عليه وسلم, a ko moo saba be keeriŋ, kalaa wulindita wolu ma le, i ye feŋ wo feŋ ke i la wo waatoo, a be wolu kono siinoolaa. Niŋ moo be siinoo la, a siiboota, hani a faŋo niŋ a la musoo le mu, a siiboota, feŋ bota a la, a la suŋo maŋ tiɲaa. Kee le mu baŋ, musu le mu baŋ, a maŋ suŋo tiɲaa, a la suŋo sahayaata le. Bari niŋ a faŋo le tawuta a be a ɲaa la, a tulunta a faŋ na, استمناء, a ye wo ke fo a ye niidiyaa bondi a faŋ na, a ye a la suŋo taa, a ye a tiɲaa le. Bari ɲiŋ doo maŋ ke wo ti, a be siinoo le la, siinootoo kalaa cikandita a kaŋ ne, fo janniŋ a be wuli la siinoo. Ɲiŋ doo ka meŋ ɲininkaa ko, muŋ ne mu moo la kiitiyo ti meŋ ye a loŋ ko tili kiliŋ suŋ juloo be a la sunkaroo kono. Bari a ɲinata a la, a maŋ suŋ fo sunkari doo naata a tara. Silaŋ wo ke le ɲaa? Tayyib, niŋ sunkari kutoo dunta, meŋ ɲinata suŋ juloo la, kabiriŋ moo ɲinata feŋo la, Ala taala ka yanfa a ye. Bari a ɲanta a kalamuta la ko juloo be a la. Meŋ mu kiitiyo ti, niŋ moo ye sunkaroo leetindi fo sunkari doo dunta a kaŋ, lonnaalu ye meŋ landi jee, wo le mu ɲiŋ ti a be juloo joo la le, a ye muru a ye domorindiroo ke, a la kuntosutiyaa kamma la, a maŋ sunkari juloo joo. Yoo, bari silaŋ a ɲinata le. Sunkari doo fele a naata, a dunta, a be sunkari kutoo le foloo suŋ na, ɲiŋ juloo ye tara a kuŋ na. Niŋ dimbaayaa tii le mu, a ye a fo a la dimbaayaa moolu ye, nte seruŋ juloo tili kiliŋ ne be n na. Kaatu a maŋ a loŋ fo janniŋ sunkaroo be baŋ na, i be a kumandi la le fiyu, niŋ malaayikoo la kumandiroo futata a ma, a be danku la. Saayiŋ niŋ moo faata sunkaroo kono, a maŋ meŋ suŋ, wo julu te a la, kaatu ko wo maŋ a tara baluu. Bari wo juloo meŋ be a la, wo be a la le puru a la moolu si wo suŋ a ye. Wo to a si a koyindi a la moolu ma. Niŋ kee tii le mu, a ye a fo a keemaa ye ko, sunkaroo tili kiliŋ be n na, n maŋ a joo. Niŋ musu tii le mu, a ye a fo a la musoo ye ko, sunkaroo tili kiliŋ be n na. Niŋ feŋ te ɲiŋ bulu, a ye a fo a baamaa niŋ a faamaa ye, a niŋ a la baadiŋolu ye, sunkaroo tili kiliŋ ne be n na, serunta n maŋ wo suŋ. Ali si a kalamuta, kaatuŋ hadamadiŋo niyo te a faŋ. Niŋ a banta doroŋ, a la wali, wo le ɲanta a suŋ na a ye, bari a be sunkari kutoo le joo la. Hadha wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina. Bari niŋ i danta jaŋ na kana khayr. Salata faqat. Barakallahu fik. Ɲiŋ doo ka meŋ ɲininkaa ko, muŋ musoo la kiitiyo ti, meŋ ye a loŋ ko a be a la aadoo kono, ka duŋ jaamaŋo, misiroo? A ye ko, muŋ ne musoo la kiitiyo ti ka duŋ jaamaŋo kono, a ye a tara a maŋ tara seneyaariŋ. Lonnaalu maŋ ɲoo waali ɲiŋ na. Musoo ye duŋ jaamaŋo kono, a ye a tara a maŋ tara seneyaariŋ, ka taa ka feŋ taa naŋ. Ko kiilaa ye Naa Aysa kii ɲaameŋ, a ko a ye duŋ misiroo kono, i ye wo fenkoo cika n ɲe naŋ, i ye a samba n ɲe naŋ. Naa Aysa ko a ye ko n maŋ tara seneyaa la, a ko a ye n maŋ a fo i ye taa sii jee, duŋ i ye a samba naŋ. Wo maŋ ke tana ti. Niŋ a maŋ tara seneyaariŋ, a ye duŋ, a ye feŋ taa misiroo kono, maŋ wo ke tana ti lonnaalu ma. Bari ali be karambuŋolu le to, ali la darsoo ustaas ka a dii ali la misiroo le kono, ite maŋ tara seneyaariŋ, i ka taa sii misiroo kono, wo maŋ ɲaŋ ke la. Walla i ko muhaadara le be misiroo kono, i taata sii misiroo kono, i maŋ ɲaŋ sii la jee. Ala ko niŋ janaaboo be ali la, ali kana sutiyaa misiroo la, fo niŋ a maŋ ke moolu ti mennu ka tambi, misiroo be siloo meŋ kaŋ. I si tariyaa i ye tambi jee, bari niŋ wo nte, i maŋ ɲaŋ tambi la misiroo to. Wo to niŋ moo be aadoo kono, a maŋ ɲaŋ sii la misiroo kono, niŋ a si darsoo taa jee. Hadha wallahu a'lam. Bari lonnaalu diyaamuta faŋ, i ko a kana Alkuraanoo faŋo moosi, doolu ko a si a moosi noo. Lakin Bun Baz rahimahullah, ate ko niŋ moo be wo to a maŋ ɲaŋ Alkuraanoo maa la, ate balanta le, ɲiŋ lonnaa doolu ye a takhfif. Bari Bun Baz ate maŋ soŋ. Ate ko ɲiŋ dulaa to, niŋ musoo maŋ tara saloo la, a ye meŋ tanka, a ye wolu karaŋ a kuŋo la, bari a kana, Ala la kitaaboo, a kana wo maa a buloo la. Barakallahu fik. Ɲiŋ doo ka meŋ ɲininkaa, wo le mu konomaa la kiitiyo, musu konomaa la kiitiyo sunkaroo kono. Sunkari koolaa ɲiŋ, fo duŋ a be jooroo ke la baŋ, fo a be domorindiroo ke la? Wo muŋ ne mu? Seko mal la bundal. Kumakaŋ kiliŋ bondi jee, muŋ ne mu rajihu ti jee, kaatu diyaamoo siyaata jee baake. Doolu be a fo la it'am, doolu be a fo la qada, n ŋa ɲininkaaroo ke wo. Tayyib, meŋ be dendiŋ musu konomaa la kiitiyo la, kiitii fula le be jee. Musu wo musu konoo be a la, kiitii fula le be sunkaroo kono. Foloo foloo, ate musoo a silanta a faŋo jaatoo le la, niŋ a sunta, suŋo ɲiŋ be a batandi la, a si a kuurandi noo. Kiliŋ. Fulanjaŋo, a silanta bebi meŋ be a konoo kono, niŋ a sunta wo bebi ɲiŋ wo le be toora la, ɲinnu mu fula le. Niŋ a silanta a faŋo jaatoo dammaa le la, niŋ a sunta, suŋo be ate le batandi la, a te suŋ na. Ala ko, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wo to, ɲiŋ dulaa to a te suŋ na, niŋ sunkaroo banta a be a joo la le, waatoo meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata a ye. Bari niŋ a silanta a diŋolu la, meŋ be a konoo kono, bebi ɲiŋ, lonnaalu ye meŋ landi jee, niŋ sunkaroo banta, a be a joo la le, a ye muru a ye domorindiroo ke, kaatu ate silanta nii doo le la, meŋ ye a loŋ a maŋ ke ate ti. Niŋ a maŋ naa jooroo bee ke noo. A naata hadiisa Abdallah.